آگریپاس وأگردسته پولوسَ بوگفته: اجازه دأری کی جٚه خودت دفاع بوکونی. پولوسم به رسمٚ رومیأنٚ دادگاهٚ میأنی خو دسٚ بوجور گیفته و اطویی خو دفاعَ شروع بوکوده: ای پادشاه حکیم، خیلی مره باعثٚ خوشحالی ایسه کی در حضورٚ شومأن جٚه اتهاماتی کی یهودیأن مره بزه‌ییدی و زنیدی، خودمٚ جا دفاع بوکونم. دأنم شومأن تأنیدی ایتأ قاضی و داورٚ خوبی بینٚ من و می طرفٚ دعوا بیبید، چونکی به آداب و رسوم و اختلافاتٚ مذهبیٚ یهودیأن وارد ایسیدی. پس شیمی جا اینتظار دأرم کی تومامیٚ می گبأنَ صبر و حوصله امرأ گوش بدید. تومامیٚ یهودیأنی کی مرَ شنأسیدی دأنیدی کی من جٚه او وختی کی زأی بوم، قومٚ یهودٚ رسمٚ امرأ می شهر تارسوسٚ میأنی تربیت بوبوستم و اورشلیمٚ دورونی زندگی بوکودم. اشأن مرَ خب شنأسیدی و اگه بخوأیید تأنیدی شهادت بدید و می گبأنَ تصدیق بوکونید کی همیشه ایتأ فریسیٚ سختگیر بوم و جٚه آداب و رسومٚ قومٚ یهود ایطاعت کودیم. هسه هه ا تهمتأنی کی اشأن مرَ زنیدی و خوأییدی مرَ محکوم بوکونید، جٚه ا خاطره کی من وعده‌یٚ رستاخیزٚ اینتظار کشم کی خودا مرده‌یأنَ زنده کونه و ا وعده پیغامی بو کی خودا امی اجدادَ فده بو. تومامیٚ قومٚ یهود شبانه روز با تومامیٚ دیل و جان سعی بوکودیدی و کونیدی کی خودا دستورأنَ ایطاعت بوکونید تا به ا باور فأرسید کی من الأن درمه. ای پیله‌دأنٚ پادشاه، هه اومیدٚ وسی ایسه کی اشأن خوأییدی مرَ محکوم به مرگ بوکونید. ای یهودیأنی کی ایه ایسه‌ییدی، چره نخوأییدی باور بوکونید کی خودا آدمی‌یَ کی بمرده دوواره زنده کونه؟ ایتأ موقع می باور هم بو کی اوشأنی کی عیسایٚ ناصری‌یَ قوبیل دأریدی وا آزار و شکنجه بدم. جٚه ا خاطر پیله کاهینأنٚ دستورٚ امرأ خیلی جٚه مسیحیأنَ اورشلیمٚ میأن زندانی بوکودم. وختی محکوم به مرگ بوستیدی، به ضدٚ اوشأن رأی فدییم. تومامیٚ می سعی و تلاش ان بو کی کنیسه‌یأنٚ میأن اوشأنَ زجر و شکنجه امرأ وادار بوکونم کی مسیحَ کفر بیگید. اینقدر اوشأنٚ غیظَ می دیل دأشتیم کی اوشأنَ تا دورترین شهرأن دونبال کودیم. ایوار کی ایتأ ا جور مأموریتأنٚ میأن جٚه حکمی کی پیله کاهینأن مرَ فده‌بید دمشقٚ طرف شوئون دوبوم، ای پیله‌دأنٚ پادشاه، ایتفاقی کی مره دکفته شمره نقل کونم. زواله دم بو کی جٚه آسمان ایتأ پیله‌دأنٚ شفق امی سرٚ جور بتأبسته. اونی تابشٚ شدت ای جور بو کی همه‌تأنٚ امرأ سوجنن دوبو. امأن همه‌تأ بکفتیم زیمینٚ سر. ایدفعه‌یی ایتأ صدا مرَ بوگفته: شائول، شائول، چره انقدر مرَ آزار رسنی؟ بدن کی تی ا کارأن انَ مأنه کی تو سوکٚ سر لغت بزنی، تو خودتَ لطمه زئن دری. او صدا صاحبَ وورسم: سرورم، تو کی ایسی؟ بوگفته: من هو عیسی ایسم کی تو اونَ آزار رسنی. پس ویریز، هطو کی ترَ ظاهرَ بوستم و ترَ انتخاب بوکودم کی می خدمتگذار و می شاهد بیبی. اونچیَ کی ایمروز ایتفاق دکفته و در آینده هم ایتفاق دکفه، مردومٚ ره تعریف بوکون. من ترَ جٚه تی قوم و غیرٚ یهودیأنٚ دس حمایت کونم. می تصمیم انه کی ترَ غیرٚ یهودیأنٚ ورجه اوسه کونم. وستی اوشأنٚ چومأنَ وازَ کونی تا جٚه ظلمتٚ تاریکی به می نورٚ روشنایی و جٚه شیطانٚ قلمرو به خودا طرف وأگردنی، تا کی اشأنٚ گوناهیأن ببخشه ببه و کسأنی ورجه کی جٚه ایمأن اوردن به من مقدس بوبوستید، سم بدأرید. هنٚ وسی ای پیله پادشاه، من او صاحبٚ صدا گبأنَ گوش بوکودم. جٚه اول دمشقٚ یهودیأنٚ ره، بزین اورشلیم و سراسرٚ یهودیه و غیرٚ یهودیأنٚ ره اعلام بوکودم کی توبه بوکونید و خودا طرف بأیید و خوشأنٚ خورم کارأنٚ امرأ نیشأن بدید کی جٚه دیل و جان توبه بوکودیدی. جٚه ا خاطر بو کی یهودیأن مرَ معبدٚ میأن دستگیر بوکودیدی و خوأستیدی مرَ بوکوشید. تا به هسه خودا مرَ یاری بوکوده و الأن کی شیمی ورجه ایسم، جٚه کوجه دانه و پیله دانه ره شهادت بدم. اون چیزی کی گمه تومامیٚ او گبأنیسه کی موسی و الباقیٚ خودا پیغمبرأن مردومَ گفتیدی کی وا ایتفاق دکفه کی مسیح وا درد و رنج بکشه و اولی کسی ببه کی جٚه مرده‌یأن دوواره زنده به و یهود و غیرٚ یهودٚ زندگی‌یَ روشنایی بخشه. ایدفعه‌یی فستوس خو جاجیگا جا ویریزه و ایجگره امرأ پولوسَ گه: مگر تو تورَ بوستی، یا جٚه درس خوأندنٚ زیادی تی عقلَ جٚه دس بده‌یی؟ پولوس وأگردسته بوگفته: عالی‌جناب فستوس، من نه تورٚ دیوانه‌یم، نه زیادی درس خوأندنٚ امرأ می عقلَ جٚه دس بدم. تومامیٚ می ا گبأنَ در راستی و هوشیاری گفتن درم. دأنمه کی تأنم تومامیٚ می گبأنَ آزادأنه بگم، چونکی پادشاهی کی من اونی ورجه ایسم، همه‌یٚ ماجرایأنی کی ایتفاق دکفته آگاهی دأره، چونکی هیچی خلوتٚ جا میأن ایتفاق دنکفته. ای آگریپاسٚ پادشاه، شومأن خودا پیغمبرأنَ قوبیل دأریدی؟ کی البته دأنم کی دأریدی. آگریپاس وأگردسته پولوسٚ جا وورسه: تو خوأیی ا گبأنٚ امرأ مرَ مسیحی چأکونی؟ پولوس هم رو بوکوده پادشایَ بوگفته: من جٚه خودا خوأیمه دیر یا زود همه‌یٚ شمره و همه‌یٚ کسأنی کی امی ورجه و هر جایٚ دیگر ایسه‌ییدی، اشأنٚ دیلأنَ لمس بوکونه و همه‌تأن مسیحی بیبید. البته نه می مأنستن مسیحی، غل و زنجیرٚ دورونی. بزین پادشاه و انٚ خوأخور برنیکی و والی و همه‌یٚ پیله‌کسٚ آدمأن جٚه خوشأنٚ جاجیگا ویریشتیدی و دادگاه تالارَ ترکَ کودیدی. هطو کی همه‌تأن کرا شوئون دیبید، کله‌گب زنأن همدیگرَ گفتیدی: اسه کی ا مردأکٚ گبأنَ بیشنوستیمی، هیچ گوناهی جا نیده‌ییمی کی اونٚ جزا مرگ و یا زندان ببه. آگریپاس ناراحتی امرأ وأگردسته فستوسَ بوگفته: اگه پولوس جٚه قیصر دادخوأهی نوکوده بی، شستی اونَ آزادَ کودن.